ሰላምታ ዘቅድስት ቤተልሔም ዘነግህ ዘቤተ ክርስቲያን በግዕዝ። ሰላም ለኪ ቤተ ክርስቲያን ሎዛ ቤተ ያዕቆብ ወሬዛ አመ ሞተ ብኪ ኢየሱስ ለቤዛ ዘፈረይኪ ዕፀ መዓዛ ሰላም ለኪ። በአንድ ገጽ። ዘቀደሰኪ አምላክ በደመ ገቦሁ ጸዓዳ ቤተ ክርስቲያን ቅድስት ቤተ ሳይዳ ባልሕኒ እሞተ ዕዳ ሰላም ለኪ። ቤተ ክርስቲያን ጴጥሮማ ለባሲተ ሞገስ ወግርማ እንተ ነጸረኪ ጤግሮስ ዘራማ ቤተ ክርስቲያን መርዓተ ፌማ ሰላም ለኪ። ኢረከቡ ምንተ ለዕበይኪ ፍጻሜ ዘደማስቆ ጳውሎስ ወጴጥሮስ ዘሮሜ ቤተ ክርስቲያን ቤተ ሱላሜ ሰላም ለኪ። ዘታነጽሒ ጊጉየ ወትቄድሲ አባሴ እለ ተማኅፀነ ብኪ በቅድስት ሥላሴ ቤተ ክርስቲያን ቤተ ውዳሴ ሰላም ለኪ። ዘአብ ወወልድ ወዘመንፈስ ቅዱስ ምዕራፍ ዝክረ ውዳሴኪ ኢይፌጽም አፍ ቤተ ክርስቲያን እመ አእላፍ ሰላም ለኪ። ለእለ ንስእል ኀቤኪ ለእለ ንስእል ኀቤኪ ወናስተበቍዕ እሚዜ እምእንባዜ ወእምትካዜ ለለ ሰዓቱ ወለለ ጊዜ ሰላምኪ ይኩነነ ናዛዜ። ዘቅዱስ ሚካኤል ሰላምታ። ሰላም ለከ ሚካኤል መልአከ አድኅኖ፣ ሰላም ለከ ለነዳይ ዘትትኤየኖ፣ ሰላም ለከ ለዘሰአለከ በተአምኖ፣ ሰላም ለከ ክነፊከ ዘትከድኖ፣ ሰላም ለከ ዘትሰውቅ ኅዙነ እምተንትኖ፣ ሰላም ለከ ቅድመ እግዚእከ ስግድ ዘበአድኅኖ፣ ሰአሎ ከመ ይባርከነ ሰፊሖ የማኖ። ዘቅዱስ ገብርኤል ሰላምታ። ሰላም ለከ ኀበ ድንግል ተፈናዊ፣ ሰላም ለከ ገብርኤል ብስራታዊ፣ ሰላም ለከ ዖፈ እሳት አርያማዊ፣ ሰላም ለከ ፍሥሓ ዜናዊ፣ ሰላም ለከ ፅንሰ ቃል አለባዊ፣ ሰላም ለከ እምእደ ሞት ቤዛዊ፣ ሰላም ለከ በተአምኖ ንሴፎ ትንባሌ ዚአከ መዓልተ ወሌሊተ ዕቀበነ አንተ። ሰላምታ ዘነቢያት። ሰላም ለክሙ ነቢያት ወሐዋርያት፣ ሰላም ለክሙ ጻድቃን ወሰማዕት፣ ሰላም ለክሙ ዕድ ወአንስት፣ ሰላም ለክሙ አእሩግ ወሕፃናት፣ ሰላም ለክሙ ካህናት ወዲያቆናት፣ ሰላም ለክሙ ደናግል ወመነኮሳት፣ ሰላም ለክሙ ኄራን መላእክት፣ ሰላም ለክሙ። ሰላም ለኪ ማርያም ለእግዚአብሔር እሙ፣ ውስተ ማኅበርነ ተጋቢአክሙ አንትሙ ባርኩነ ለአምላክ በስሙ። ሰላምታ ዘሐዋርያት። ሰላም ለክሙ ሐዋርያተ ዋሕድ፣ ሰላም ለክሙ አዕማድ ዘመረግድ፣ ሰላም ለክሙ ዘቤተ ክርስቲያን ድድ፣ ሰላም ለክሙ መሠረት ዘኢያሰጲድ፣ ሰላም ለክሙ ዘብሩር ምቃለ እድ፣ ሰላም ለክሙ ዘወንጌለ መንግሥት ጸማድ፣ ሰላም ለክሙ ንኤምኀክሙ እንተ በሰጊድ አንትሙ ባርኩነ በሰፊሐ እድ። የእነዚህ ሰላምታ አባባል ሰላም ለክሙ የሚለው በአንድ ገጽ፣ ዘሩ በአንድ ገጽ ነው የሚባለው። ሰላምታ ዘቅዱስ ጊዮርጊስ። ሰላም ለከ ጊዮርጊስ ዘልዳ መስተፅዕነ ፈረስ ጸዓዳ ሰማዕተ ማርያም ድንግል ወፍቁር ወልዳ ለጥበብ ሕንጻ ማዕፈዳ ሰላም ለከ። በአንድ ገጽ። ሥቃየ ስምዕ ዕጉሥ በእንተ ኢየሱስ ክርስቶስ ሥጋከኒ ክፉል እስከ ርቡዕ ወስድስ ምዕዝከኒ እምናርዶስ ሰላም ለከ። ሐፀነተከ ጥበብ ወረሰየተከ ቤታ በቃለ አእምሮ ፈለጥከ ለብእሲት እምታ ጊዮርጊስ ስሙየ መንታ ሰላም ለከ። ዜና ዝክርከ ጥዑም ወጥቀ አዳም ጼናከኒ ይጼኑ እምጽጌ ገዳም ጊዮርጊስ ባሕርየ ስም ሰላም ለከ። ጊዮርጊስ ባሕርየ ሶም ሰላም ለከ። እንደ ሁለት ዘር ነው። በእንተ ሃይማኖት ርትዕት ነፍሰ ዚአከ ዘትሜጡ ጊዮርጊስ ዕፍረት ዘዕፁብ ሤጡ ገበርተ አፈው ለያጽዕጡ ሰላም ለከ። ስነ ቆምከ በቀልት ጊዮርጊስ ሰማዕት ታሕቴከ ያጸልሉ አዕዋፈ ገነት እለ ለብሱ ልብሰ ጥምቀት ሰላም ለከ። ያፈቅረከ ልብየ ወአኮ አፉየ ኢታስትት አባ ማኅሌትየ። ወተወኪፈከ ሀበኒ ዐስብየ ለነዳይ ጊዮርጊስ ወርቅየ። ሰላምታ ዘአቡነ ተክለ ሃይማኖት። ሰላም ለከ ተክለ ሃይማኖት አቡነ ምሉአ ሞገስ ወጸጋ ስቡሐ አዕጹቅ ወይን እንበለ ንትጋ ለባሕር እስከ ድንጋጋ ሰላም ለከ። እምልደትከ ሕፃን በኍልቈ ዕለታት ሥላሴ ለእግዚአብሔር ወሀብከ ሠለስተ ቅዳሴ እንዘ ትዌጥን ቃለ ውዳሴ ሰላም ለከ። ተክለ ሃይማኖት ካህን ሶበ ትቄድስ በላዕሉ ይብሉ ቅዱስ ልሳናት ኩሉ በልብስከ እለ ተሥዕሉ ሰላም ለከ። በስብከትከ ብርሃን አድያማተ ዓለም ዋከያ ተክለ ሃይማኖት ፀሐይ ዘኢትዮጵያ ነቢይ ወሐዋርያ ሰላም ለከ። በአንሥኦ ሙታን አእመንኮ ለመኮንን ከሓዲ ወማርያኒሁ አጥፋእከ በእሳት ነዳዲ ተክለ ሃይማኖት ቃለ ዐዋዲ ሰላም ለከ። ለመምህርከ ገረምኮ ተክለ ሃይማኖት መምህር አመ ከመ ቦእከ ሐይቀ ወወፃእከ በእግር እንዘ ትከይድ ዘባነ ባሕር ሰላም ለከ። ርብዐ አክራም ኢጥዕመ ማየ ዓለም ቆሪረ እግርከኒ በገድል ቀዊመ አውተረ ከመ ዕፅ እስከ ተሰብረ ሰላም ለከ። ከመ ስምከ አማን ተክለ ሃይማኖት ርትዕት አምሳለ ፀሐይ አንተ አበ ከዋክብት በገዳም ወበምኔታት ሰላም ለከ። አቅማሐ ፍሬ ጽድቅከ በዝኀ በሰማይ ወበምድር ደቂቅከኒ በዝኁ ከመ ጽጌ ሥሙር ወከደኑ ርእሰ አድባር ሰላም ለከ። እምክብረ ቅዱሳን ይትሌዐል ለክብርከ ቀርኑ እምኃይል ውስተ ኃይል ከማከ መኑ ዘየሐውር በበዘመኑ ሰላም ለከ። ሚ ዕጹብ አብዐለተከ ንዴት እስከ ይገንዩ ለከ ሊቀ ጳጳሳት ነገሥት ወመኳንንት ሰላም ለከ። ፍቅረ ማርያም ፍቅርከ፣ ፍቅረ ማርያም ፍቅርከ ከመ ተሰውጠ በልባ በረከተ ፍቅርከ ከመ ተሀባ ተክለ ሃይማኖት አቡየ አባ ለነፍስየ ፍጡነ ቅረባ። ሰላምታ ዘእግዝእትነ ማርያም። ሰላም ለኪ ማርያም ድንግል ዘመዓዛ አፉኪ ኮል እንተ ትጼንዊ በገዳም ወሐቅል ወልታ ረዲኦትየ በውስተ ቀትል ሰላም ለኪ። ተሰፍዎ ባዕድ አልብየ ዘእንበሌኪ ምክሕየ በኢመንኖ በልኒ ገብርየ ገብርየ ዘተሣየጥኩከ በንዋይየ ሰላም ለኪ። አትሮንሰ ሰሎሞን አንቲ ለሐና ባሕርያ ንግሥታት 60 ወዕቁባት 80 ወደሳኪ እንዘ ይገንያ ሰላም ለኪ። አመ ይከውን ድኅረ ዕለተ በቀል ወፍዳ ወአመ ኢታድኅን እም ዘወለደት ወልዳ ባልሕኒ እሞተ ዕዳ ሰላም ለኪ። በከመ ልማድኪ በሊ ኀበ ወልድኪ ከሃሊ ኦ ርኅሩኅ ኢተበቃሊ ያጠፍኦኑ ለሥዕሉ ሠዓሊ ኪነተከ ዘትካት ኀሊ። ሰላምታ ዘእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ስብሐት ለከ ከመ ንንግር ኵሎ ስብሐቲከ በአናቅጺሃ ለጽዮን ማኅደረ ብዙኅ ሰላም፣ ዘአንቃህከነ እምነ ንዋም፣ ኢየሱስ ወልደ ማርያም፣ ስብሐት ለከ። ላዕለ ጻድቃን ወኃጥኣን ብርሃነ ጸጋ ምውቅ፣ ዘታሠርቅ ለነ እምነ ምሥራቅ፣ ኢየሱስ ፀሐየ ጽድቅ፣ ስብሐት ለከ። ለዘመጠነዝ ገበርከ ላዕሌሆሙ ፍድፍድና ጸጋ ወሀብት፣ ፈደዩከ እፎ እኪተ ህየንተ ሠናይት፣ ኢየሱስ ንጉሠ ስብሐት፣ ሰላም ለከ። ኢየሱስ ሕሙይ በእንቲአነ ኢየሱስ ሙቁሕ፣ እንተ አቀሙከ ውስተ ዐውደ ፍትሕ፣ ጊዜ ኮነ ጎሐ ጽባሕ፣ ስብሐት ለከ። ከመ በግዕ የዋህ ወከመ ላህም መግዝእ፣ መሥዋዕተ መድኃኒት ትኩን ለቤዝወ ሰብእ፣ ዘኢኀለፍከ ዐጸደ ግፍዕ፣ ስብሐት ለከ። እምልብነ አግሕሥ እግዚኦ ነገረ ጸላኢ መስሕት፣ ዘአግሐሥከ ለነ ጽልመተ ሌሊት፣ ኢየሱስ ብርሃነ ሕይወት፣ ስብሐት ለከ። አኰቴተ ስብሐት ወትረ ለመንግሥትከ ስቡሕ፣ ጊዜ እምንዋምነ ንነቅህ፣ ወናቄርብ ለከ በቃለ ክላሕ፣ ወንፌኑ ስብሐተ ዘነግህ፣ ግናይ። ሰላምታ ዘቅድስት ሥላሴ። ግናይ ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ መዋእያነ ክልኤ አእምሮ፣ ለብርሃን በነግህ ዘፈጠሮ፣ ቃልክሙ በተናግሮ፣ ግናይ ለክሙ። እምነ ብርሃን ብርሃነ መጠነ አሐቲ ሥርናይ፣ እለ አልበስክሙ ነገሥተ ሰማይ፣ ለወርኅ ወለፀሐይ፣ ግናይ ለክሙ። ሰዓተ ሌሊት ሥላሴ ዘወሰንክሙ በጎህ፣ ወዘአክበርክሙ በጸዳል ብሩህ፣ ፀሐየ እምነ ወርኅ፣ ግናይ ለክሙ። ኀበ ርኅራኄክሙ በዝኀ ወኀበ አልቦቱ መስፈርት፣ እለ ትሰመዩ በስመ ብእሲት፣ ሥላሴ ዕደወ ምሕረት፣ ግናይ ለክሙ። ከመ ኅብረ ለይ ሥጋየ አመ በኃጢአት ቄሐ፣ ኀዘን ብየ አምጣነ በዝኀ፣ ሥላሴ ዘዮም ወዘአሜሃ፣ በጽባሕ ሀቡኒ ፍሥሐ። በመሪ በአንሺ በመሪ ሦስት ጊዜ በል። በመሪ በኩል። ስብሐት ለእግዚአብሔር ኪያነ ዘፈጠረ ከመ ናምልኮ፣ ስብሐት ለማርያም እመ አምላክ እግዝእትነ ወመድኃኒትነ፣ ስብሐት ለመስቀለ ክርስቶስ ዕፀ መድኃኒት ኃይልነ። ድርብ። ኃይልነ ወፀወንነ። ነአምን በአሐዱ አምላክ፣ አቡነ ዘበሰማያት በል። ሰላምታ ዘ3 ሰዓት ዘእግዝእትነ ማርያም። ሰላም ለኪ ማርያም ርግብ ሰማያዊት፣ ሰላም ለኪ። ወንስር መንፈሳዊት፣ ሰላም ለኪ። በአንድ ገጽ። ሥምረተ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ መልአኪ፣ ሰላም ለኪ። እምትካት ዘኀረየኪ፣ ሰላም ለኪ። ጊዜ ጸልዮትኪ በጽሐ ከመ ኢይሙት ገብርኪ ቅድሜሁ ስግዲ ወአስተብርኪ እንዘ ታዘክሪዮ እምጻማ ንግደትኪ ርግብየ የዋሂት ለየዋህ ወልድኪ። ሰላምታ ዘእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ስብሐት ለከ እኤምኅ አእጋሪከ በጊዜ 3ቱ ሰዓት ቅድመ ጲላጦስ ዘቆማ ኢየሱስ ጠቢብ ወንጉሥ ፌማ ዘአድከምከ ኃይለ መስቴማ ስብሐት ለከ። እንዘ ይሰልቡ ልብሰከ ወክዳነከ ጻዕዳ እንተ አልበሱከ ከለሜዳ ኢየሱስ ንጉሠ ይሁዳ ስብሐት ለከ። ተፈጸመ ብከ እግዚኦ ቃለ ዳዊት ንጉሥ ሶበ ተካፈሉ በዕፃ ወፋስ ልብሰከ ልብሰ ሞገስ ስብሐት ለከ። ማኅበራነ አይሁድ አሜሃ አዕጽምቲከ ኈለቁ ወዲበ ገጽከ ምራቀ ወረቁ ላዕሌከ እንዘ ይሳለቁ ስብሐት ለከ። እፎ መጦከ ዘባነከ ለጥብጣቤ መቅሠፍት መጽዕቅ ገጽከኒ ተወክፈ ኀፍረተ ምራቅ ዘአእሩግ ወዘደቂቅ ስብሐት ለከ። አዕርግ ለነ እግዚኦ በጊዜ 3ቱ ሰዓት ዘናቄርብ ለከ መሥዋዕተ ስብሐት ከመ ሠርዑ ሐዋርያት ስብሐት ለከ። ኀበ ሐዋርያት ኀብሩ በጽርሐ ጽዮን እንግልጋ ዘፈኖከ ሎሙ መንፈሰ ጸጋ ፈኑ ለነ እንበለ ንትጋ ያኅድገነ ምግባረ ዘሥጋ። ሰላምታ ዘቅድስት ሥላሴ። ግናይ ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ጠበብተ ሰብዓቱ ዕለት አዳምሃ በሣልስ ሰዓት ዘፈጠርክሙ እንበለ ሞት ግናይ ለክሙ። ድኅረ ተፈልጦቱ ለሰብእ በኍልቈ ዕለታት 40 እለ ታነድዩ ወታብዕሉ ሰብአ መጽሐፍ ከመ አይድዐ ግናይ ለክሙ። ድኅረ ተፈልጦቱ፣ ድኅረ ተፈጥሮቱ ይላል። ሁለት ዘር ነው። ሐዋርያተ ጽድቅ ሥላሴ በጊዜ ሰዓት 3ቱ በልሳን 72ቱ ሥላሴክሙ ዘትከሥቱ ግናይ ለክሙ። ለጸላኤ ብርሃን ሰብእ ከመ ዘእኩይ ምግባሩ እንዘ ትሬእዩ ወተአምሩ ሥላሴ ዘትምሕሩ ግናይ ለክሙ። ድኅረ ስብኮ ላህም አቀመ በደብረ ኮሬብ መካን ካህን አሮን ወምእመን ዘመሐርክምዎ ለአሮን ካህን መሐሩኒ ሥላሴ ኄራን። ሶስት ጊዜ በል። ስብሐት ለእግዚአብሔር እንዳለፈው ፈጽም። ሰላምታ ዘ6ቱ ሰዓት ዘእግዝእትነ ማርያም በግዕዝ። ሰላም ለኪ ማርያም ውድስት በአፈ ኵሉ ፍጥረት ታቦት አንቲ ዘሙሴ ጽላት ዘሕግ ወዘሥርዓት ሰላም ለኪ። ገይበ ብሩር ጽሩይ ወምቅዳሐ ንጹሕ ሐሊብ ማርያም መሶብ ዘመና ልሁብ እንተ ጾርኪ ሲሳየ ሕዝብ ሰላም ለኪ። ትርሲተ ቤቱ ሠናይ ለነቢይ ሐጌ ወወለት አንቲ ዘሰሎሞን ሐርጌ ማርያም ዘመነ ጽጌ ሰላም ለኪ። እመ ቅድው በግዕ ዘቀተልዎ በግፍዕ ወደብተራ ስምዕ ዘጳውሎስ ረድእ ማርያም ዘመነ ፍግዕ ሰላም ለኪ። ኦርያሬሰ ሰማይ ልብስኪ ወአሣእንኪ እብላ ጽጌ ደንጐላ ቀይሕ ዘምድረ ቈላ ማርያም ዘመነ ተድላ ሰላም ለኪ። በመድበለ ማኅበር ጽፉቅ እዌድሰኪ በጻሕቅ ከመ ትምዓድኒ ነገራተ ጽድቅ ማርያም ዘመነ ዕርቅ ሰላም ለኪ። ተደንግሎ ሥጋ ወነፍስ ለባሕቲትኪ ኮነ አመኒ በጎል ወለድኪ ሕፃነ ኢረስሐ ወኢማሰነ ሰላም ለኪ። እሞ በልዮ በእንቲአየ ለፍሬ ከርሥኪ እብኖዲ ላዕሌሁ ምሕረተ ኢታጐንዲ እመ አኅዘነከ ብእሲ አባዲ ቤዛ ነፍሱ ንጽሕየ እፈዲ። ሰላምታ ዘእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ስብሐት ለከ ኦ ዘተቀኖከ ኢየሱስ ጻድቅ ማእከለ ክልኤ ፈያት እንዘ ኢትከውን አንተ ገባሬ እኪት ከመ ትስዓር ቀኖተ ሞት ስብሐት ለከ። እፎ ሰፋሕከ አእዳዊከ ወተሰቀልከ በዕፅ ዕጽወ ቀላያት ታርኁ አምሳለ አንቀጽ እንተ ሖርከ ብሔረ ግብጽ ስብሐት ለከ። ፀሐይ ብሩህ አሜሃ ጊዜ ቀትር ጸልመ ወወርኅኒ ንጹሕ ተመሰለ ደመ ትንቢት ከመ ቀደመ ስብሐት ለከ። ለአብርሃም አብ ቀዳሚ ዘአስተርአይኮ ክርስቶስ ጊዜ ቀትር ታሕተ ዕፀ ድርስ ተሰቀልከ ከመ እቡስ ስብሐት ለከ። ሐዘነ ማርያም እምከ ነጺረከ ለዘታፈቅሮ ሐዋርያ ትቤሎ እምከ ነያ ከመ ትናዝዝ ብዝኃ ብካያ ስብሐት ለከ። ዘሰአልከ ማየ እግዚኦ እምነ ሳምራዊት ብእሲት ከመ ትፈጽም ኩሎ ነገረ ትስብእት እንዘ አንተ ማየ ሕይወት ስብሐት ለከ። ሕጽረነ ወትረ እግዚኦ ለደቂቀ ዛቲ ማኅበር በመስቀልከ መግረሬ ፀር እምድድቅ ወእምጋኔነ ቀትር ወእምኩሉ ዘይመጽእ ግብር። ሰላምታ ዘቅድስት ሥላሴ። ግናይ ለክሙ ሥሉስ ቅዱስ ዕሩያነ አካል ወገጽ ዘአስተርአይክሙ እንበለ ሕጸጽ ጊዜ ቀትር በታሕተ ዕፅ ግናይ ለክሙ። ለንግሥክሙ ሰገደ አብርሃም በርእሱ ቤተ ገብርክሙ እንዘ ይብል ገሐሡ አጋእዝትየ ዘትሴለሱ ግናይ ለክሙ። በላዕለ ማርያም ድንግል ሥላሴክሙ ተረክበ በዮርዳኖስ ቅድመ ወበታቦር ካዕበ ወንጌል ከመ ነበበ ግናይ ለክሙ። ለቤተ ክርስቲያን ሥላሴ አናቅጺሃ አንትሙ ሱራፌልኒ በቅዳሴሆሙ ያኤምሩ ግጻዌክሙ ግናይ ለክሙ። ፈጣርያነ ፀሐይ ወወርኅ አጋእዝትየ ሥላሴ ዘነጸሩክሙ ኤልያስ ወሙሴ በክብር ወበውዳሴ ግናይ ለክሙ። ጠፈረ ቤትክሙ ማይ ዘኅብሩ በረድ እንተ ነጸርዎ ኅሩያን አንጋድ በስኢል ወበሰጊድ ግናይ ለክሙ። አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዝክርክሙ ሕይወት ሶበ ከናፍርየ እከሥት ስመ ዚአክሙ በኩሉ ሰዓት ይስማዕ እምአፉየ ወይደንግጽ ሞት። ሶስት ጊዜ በል። ስብሐት ለእግዚአብሔር፣ ስብሐት ለማርያም፣ ስብሐት ለመስቀለ እግዚእነ በል። ሰላምታ ዘ9ቱ ሰዓት ዘእግዝእትነ ማርያም በግዕዝ። ሰላም ለኪ ማርያም እክል ሰላም ለኪ መጽንዒተ ኃይል ሰላም ለኪ። በአንድ ገጽ። ቅብአ ብርሃኑ ለገጽ ሰላም ለኪ ስቴ ወይን ዘአንፈርዓጽ ሰላም ለኪ። ሰርጐ ክብር አራዝ ሰላም ለኪ ወመቅደስ ቤተ ትእዛዝ ሰላም ለኪ። ዘአሣእንኪ ወርኅ ሰላም ለኪ ወዘአክሊልኪ ጎሐ ጽባሕ ሰላም ለኪ። ደመና ዝናም ንጽሕት ሰላም ለኪ ዘትከውን ለቅድሳት ሰላም ለኪ። ደብረ መድኃኒቱ ለኖኅ ሰላም ለኪ፣ ዘአድኀንኪዮ እማየ አይኅ ሰላም ለኪ። ኀይመተ አብርሃም አብ ሰላም ለኪ፣ ዘኮንኪዮ ከመ ተድባብ ሰላም ለኪ። ቤዛዊተ ኵሉ ዓለም ሰላም ለኪ፣ ሰፋኒት በአርያም ሰላም ለኪ። ወለተ ኢያቄም ወሐና ሰላም ለኪ፣ ሥርጉት በቅድስና ሰላም ለኪ። አስምዕኒ ቃለ ፍሥሐ ጊዜ አኀዝን ወአስቆቁ፣ ሣህልኪ ይምጻእ እምሥራቁ፣ ለእሳተ ኀዘን እስከ ይቈርር ሞቁ፣ ማርያም ለኃጥእ ጽድቁ። ሰላምታ ዘእግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ። ስብሐት ለከ፣ አምላኪየ አምላኪየ ነጽረኒ ወትረ ወኢትግድፈኒ ወኢትኅድገኒ ዘልፈ። ስብሐት ለከ፣ አምላኪየ አምላኪየ ነጽረኒ ወትረ ወኢትኅድገኒ ዘልፈ፣ እስመ አንተ ትቤ እንዘ ትከሥት አፈ ወትፌጽም ሕገ ዘተጽሕፈ፣ ስብሐት ለከ። ጊዜ ትወፅእ ነፍስከ እስከ ይሰማዕ ኵለሄ፣ ኦ ዘትቤ ኤሎሄ ኤሎሄ፣ ኢየሱስ አምላከ ርኅራኄ፣ ስብሐት ለከ። ከመ ታስትየነ ለነ ደመ ገቦከ ነባቤ፣ እንተ አስተዩከ ሐሞተ ወከርቤ፣ ጸማእኩ በጊዜ ትቤ፣ ስብሐት ለከ። ድኅረ ሰለጥከ መዊተ በመልዕልተ ቅዱስ ጸልቦ፣ እንዘ ኃጢአት ላዕሌከ አልቦ፣ ኢየሱስ ርጉዘ ገቦ፣ ስብሐት ለከ። ስታየ ጽሙኣን ይኩን ወዘያረስዕ ትካዘ፣ ማይ ምስለ ደም ውኂዘ፣ ገቦከ ጊዜ ተረግዘ፣ ስብሐት ለከ። ኖላዊነ ኄር ወዐቃቢነ ጽኑዕ፣ እንተ ተሰቀልከ መልዕልተ ምሥዋዕ፣ ኢየሱስ ቤዛ አባግዕ፣ ስብሐት ለከ። ተወከፍ ሊተ እግዚኦ ከመ ቁርባን ጥሉል፣ በበሱባኤ ዘእከፍል፣ ዘአቅረብኩ ለከ ኍልቈ ኢዮቤል፣ ስብሐታተ ከመ አንሰ እክል። ሰላምታ ዘቅድስት ሥላሴ በግዕዝ። ግናይ ለክሙ፣ ሥሉስ ቅዱስ መገብተ ሰብዐቱ አብያት፣ እለ በላዕክሙ ውሳጤ ኀይመት፣ አሐደ ኅብስተ ትሥልስት፣ ግናይ ለክሙ። ድኅረ በላዕክሙ ላህመ እንበይነ ፍቅረ ሰብእ ፍጹም፣ ዘበኀይልክሙ ሐይወ ወተንሥአ ላህም፣ ሥላሴ ክቡራነ ስም፣ ግናይ ለክሙ። ከመ ባሕር ስፉሕ ወከመ እሳት ጽዱል፣ ዘሀለወክሙ ትሥልስተ አካል፣ ሥላሴ ነገሥተ ኀይል፣ ግናይ ለክሙ። ዘኢትቀሥፉ ወትረ ወኢትትመዐዑ ዘልፈ፣ እንዘ ሰብእ ይገብር ኃጣውአ እልፈ፣ በመጽሐፍ ከመ ተጽሕፈ፣ ግናይ ለክሙ። ድኅረ ልቡናሁ ፄወወ ፍቅረ አሐቲ ብእሲት፣ ለዘወፅአ ረድእ እምሃይማኖት፣ ዘመሐርክምዎ በ20 ዕለት፣ መሐሩኒ ሥላሴ ነገሥት። ሦስት ጊዜ በል። ስብሐት ለእግዚአብሔር፣ ስብሐት ለማርያም፣ ስብሐት ለመስቀለ እግዚእነ ኢየሱስ ክርስቶስ በል። ነአምን ወአቡነ ዘበሰማያት ፈጽም።